Талун Белоевскӧй челядь садісь пиэз понда озӧ пондӧ чулӧтчыны некытшӧм занятиеэз. Челядёккез медодззаись пырисӧ виль группаэзӧ, кыскисӧ джаджжез вылісь виль чачаэз. Нія орсӧны, тӧдсасьӧны виль гортныскӧт. Он мне нравится, потому что здесь много разных игрушек. А ещё почему? Какой он, ваш новый детский сад? Красивый. Зэв ёна видзчисисӧ, кӧр жӧ лоас осьтӧм виль садикыс, и пиэзлӧн ай-маммез. Эд важыс унаӧн учӧтжык. Ольга Коньшиналӧн нучокыс оліс важ зданнёас, и сэтчин вӧлі не умӧль, но татӧн буржык. Менам овӧ внук, Вова Коньшин. И ми ӧддьӧн рады, что садикыс оссис всё-таки. И бур миян, вӧчӧма ӧддьӧн удобно. Первый рейс нас вот вӧчӧма, пока только автобус, но воас потом подвоз. Надейтчам сылӧ. Вот. Внуквӧ менам ӧддьӧн гленитчӧ садикыс. Воспитательыс гленитчӧ, Татьяна Леонидовна. Гаж тыртӧ и юралісьлісь сьӧлӧм. Эд видзчисьны талуння лунсӧ ковсис ӧддьӧн дыр. Не ӧтік год сьӧрна татӧн помавлісӧ стройка. Но быд год адззывлісӧ кытшӧмкӧ проблемаэз, да вились и вились разисӧ да лӧсьӧтісӧ. Ӧні виль зданиелӧн осьтӧмыс сетӧ виль перспективаэз, содтӧ Елена Максимовна. Наконец-то мы смогли дать, вернее, места всем детям, которые находятся на нашей территории. Важ зданиеас миян посещали 130 детей, четыре группы и две группы кратковременного пребывания детей, кӧдна ми эг вермӧ примитнытӧ на полный рабочий день. Эстӧн жӧ ми принимаем 100 человек дополнительно. Миян воас 11 групп. 11-я группа, мы предполагаем открыть специализированную с коррекцией речи. Виль садикын недзир унажык группаэс, но эмӧсь и дополнительнӧй кабинеттэз. Сідз, татӧн торйӧн вермасӧ занимайтчыны пиэзкӧт логопед, физическӧй культура сьӧрті инструкторрез да мӧдік специалисттэз. Этасянь и челядь садын уджалісь отирлӧн лыд ӧні лоас кыкисьӧн унажык, нежели вӧлі. Например, Надежда Коньшина эшӧ тӧн сулаліс занятость сьӧрті центрын, а ӧні сылӧн эм сьӧлӧм сьӧрті удж. Садиксӧ ме видзчиси, кӧр менӧ примитасӧ. Садик ӧддьӧн ыджыт, бур, уютнӧй, челядь уна пондас ветвыны. Кузь паськыт коридоррез, ыджыт да югыт комнатаэз. Важ садикас челядёккез понда эта мымда прос местаыс эз вӧв. Это здание, конечно же, не сравнить со старым зданием. Сэтчин миян почти что эз вӧв некытшӧм условиеэс челядьысвӧ. Только единственная группа, и даже старшӧй группаас миян объединённӧй вӧв и спальнӧй группаыс. А эстӧн жӧ и игровӧй, и спортивнӧй, музыкальнӧй, зимний сад. В общем, эстӧн все условия, кӧдна требуют надзорные органы. Белоева посадын виль садиклӧн осьтӧмсянь эз кольччы очередь школа вотӧдз челядь коласын. Ӧні быдӧс татісь пиэз вермасӧ получитны колана дошкольнӧй образование, бур да шоныт садикын бытшӧма чулӧтны ассиныс кад. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».